Adishatz. Adishatz. Benvengudas. Mercés. Que m'apèri Melina. Que m'apèri Lucia. Encantada. Donc, jo Estela. Donc aquiu qu'ètz au banh de Secors, voilà, qu'ei l'entrada deus clients tà arribar aus banhs. Que podetz rentrar, donc ei un lòc qu'ei shens cauçaduras, donc qu'ei plan de's tirar las cauçaduras a l'entrada, donc qu'ei possible dehens, qu'i a un banc tad aquò. Podetz vos assèder, tà vs'explicar, donc, e tà'vs parlar deus banhs, tà ua petita visita. Donc aquiu qu'avètz sheis cabinas, donc ei un lòc hèra ancian, eh? Los banhs que son dehens, que'vs voi amuishar après, que daten de 1800. Adara qu'i a salas qui sèrven de salas de massatges e d'autas de banhs. Donc aquiu qu'i a los banhs, los massatges e lo hammam. Donc ei possible de causir de har sia l'un, sia l'aute. Donc voilà, los banhs que son en marme, donc las mosaïcas que son recentas, n'ei pas autentic autant que las banhadèras. Mès aqueste lotissament qu'ei un lotissament exprès tà har plan-estar o que l'avètz amenatjat? Abans, qu'èra un lòc de cura. Las personas que vienèvan tà har banhs, que despuish las annadas 90, que lo lòc ei devenut un centre de plan-estar. E nosautes qu'avem représ lo lòc, donc que l'avem un drin amenatjat, mes qu'èra globalament dejà prèst a l'activitat. E qu'avètz quant de clients per annada, a pus près? Per annada, qu'ei dificile de díser, per'mor que vienem sonque de reprene l'activitat, donc i a un mes e miei, qu'ei ua activitat qui fonciona hèra pendent las vacanças. Sus lo lòc aquiu, qu'èm tres prestataris permanents a trebalhar. Qu'ètz tres en medish temps a estar aquiu, qu'escambiatz? Qu'avem un planning on tribalham entre tres a quate dies per setmana, siá los clients. Los clients que vienen sovent en familha, en couple o entre amics, e donc que son contents de's poder har massar en medish temps, donc de còps qu'i a besonh d'estar duas. E que i a un atge particular tà viéner aquí o tot lo monde se pòt viéner? Tot lo monde que pòt viéner, las personas, los mainats, los mens de 18 ans que deven aver los pairs qui son aquiu. Sinon, qu'acuelhem totas personas. Donc aquiu qu'i a ua sorsa dab sofre, qu'arriba dirèctament aquiu. Bon, qu'ei hèra hòrt, qu'ei possible, si voletz, anar sentir la sorsa, per'mor que senteish un drin l'ueu poirit. Sent pas bon, non? Bon, que va. Qu'i a lo banh, lo massatge qu'ei possible. Lhèu que n'i a ua que pòt har lo banh, l'auta lo massatge. Que seràs tu qui anaràs tau banh? Toi. Allez. E tu? La temperatura en generau que la hicam a 38. Donc la sala de massatge. Donc las personas quan vienen, los clients, que'us demandi tostemps si an preferéncia, si es vòlen har massar meilèu la rea, las camas. Donc, tà tu que't voi har parelh, voilà, si as ua preferéncia, e sinon, si n'en as pas, que't voi har ua proposicion. Qu'ei la rea. La rea, que't vòs har massar la rea? Ah. Donc, quin ei, Lucia, tà tu lo banh? Qu'ei hèra plan. Si as besonh, que pòdes tornar hicar aiga cauda. Coma ei aiga de sorsa, on i a mineraus e oligoelements, que passa dirèctament dens la pèth e dens lo teu còs. Donc aquiu que't hiqui l'òli deu massatge abans de massar. Qu'avètz hèit estudis tà aquò? Qu'ei ua formacion sus un an, dab au totau cinc setmanas de formacion, e entre las setmanas de formacion que devèvi har massatges. Massatge qu'arriba a la soa fin, que pòdes prene lo temps qui vòs tà te relaxar, tà poder laishar víver lo massatge. Qu'èra hèra plan, mercés. Quin s'ei passat lo ton massatge? Hèra plan, e tu, quin s'ei passat lo banh? Hèra plan. E on t'a massat? A la rea. E que t'a destenut lo banh o pas? Òc. E tu? Òc. Voilà, sies, quin a estat? Hèra plan. Bon, ben, plan, alavetz. Adiu. Adiu.